Cak aa kë tïï dɛ̈t ku tuur Bor ë cɔl në rin wën. Acak aa mäth ë röt Bor ku tuur wäär ë cɔl në rin wën. Bor Makuany aa keny ë kuany ë Maŋgala ka tɔ̈ nɔm thïn ë cɔl në rin wën. Cak aa juɔ̈r cï ŋeeny bï cäŋ ŋɔ̈c ë cɔl në rin wën. Cï juɔ̈r ë nɔm Bor la tïï në nyan rin wën. Juɔ̈r ë nɔm tuɔɔr wek baai ë cɔl në rin. Cï juɔ̈r ë nɔm Bor la tïï në nyan rin wën. Tɔŋ juk miɔɔr nɔɔr la kuma yu. Awek arëër ka cï miɔɔr ma pany juŋ bor. Ba cï nyin ba cï miɔɔr ma car geu. Nyan na lial la ba ma wä cï na diak pok bro ku diak. Aywa. Wä diak di jalu paya. Wä ka wä dɔgɔ ni jaji ba lo. Alo, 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 alo. So, raan tök abɔ̈ Manya Thiɔŋ, Manya Thiɔŋ ka bɔ̈ Manya Jale, ku bï kɔc Jale pïïr tök. Welcome, welcome. Bene ande. Ane thëër rumba wa thëër, we are there, madam. Eba hoje. Zol kabir. Zol kabir, 5GB for one day. Yur ka ti yuer. Yur yuer. Yur. Yur yuer di. Yur ngai man. Aywa, aywa, aywa. Aywa. Ee yen, ee yen, kɔc kɔ̈k päl ke röt piny wɔ de thok, ku raan de thok de kɔ̈k. Ee yen, judges, judges wek adït ke bä käŋ bï caal, agoku lɔ në köölë, agoku thiëëk. Na caal thok, ke kɔc bä bɛ̈n. Ye kaam diɛ̈ judges wei. Ye kaam diɛ̈ judges wei. Ku cï Kolnyaŋ ka bɛ̈n raan ëbɛ̈n. Ee raan ë cɔl Ajoŋ Mabil, Pandek, Pandek nɔn ë Kuai. Ee raan ë cɔl Ajoŋ Mabil, Pandek nɔn ë Kuai. Yen ka bɔ̈, Ajoŋ Kolnyaŋ, bï bï kek. Ka ke nyuc kursi kï. Yïn Pandek Kuai. Yen acï bï kɔc anyɔk, anyuc ku ke ka kɔk kɔk ke bï diɛɛr ken ke döŋ. Anɔŋ diɛɛr bï ke nhial ke piŋ abä ke jam piŋ acï bï rek bï rek. Pandek Kuai. Mana dol ma. Dur, dur bï luɛth. Ai, dur bï luɛth. Ai, bï rɛ̈ɛ̈r abä wɛ̈ɛ̈r ke yɔm cï dur ke. Dur da lama. Ai, ke ke dur yɔm kɔn wei cun. Ai, dur da bï cal ka bä yï jadet. Ai, bï rɛ̈ɛ̈r ë lɛ̈l cït cï mɛl cï thiɔ̈k. Pandek Kuai, raan Kolnyaŋ mony Adöl. Lëmë kär ka kɔc lil, lëmë kär, kär go, lëmë ka kɔc lil ca tet. Tinga. Ya tik de. Kërë tiŋ gak. Alo jëë yïr cï dai. Wok bɛ lɔ nöm ake. Ayak lɔɔt tï. Yak run nɛɛr lë. Yak tï ke jël. Kolnyaŋ payam, tëny pic. Lɔ̈th pan dhiëth wɔ thïn panda ye cɔl ka thuŋ gak, ku ŋäi ma biör ŋueny, ku lam thok abɛɛt pan nɔm thɔn. Kolnyaŋ payam pan yï thuc athiu. Thuc athiu. Pan yï gɔŋ nya cäŋ anai. Pan ya jïth ma jak pan yï mony tooc. Pan yï col akuei. Aya, tïŋ ade nyï gɔ̈k ëbɛ̈n. Ja, anyak röt ë nöm. Ë gɔc tɛ, ë gɔc tɛ nyï gɔ̈k. Ë mony dït ke jɔ dɛɛc, acï dɔm. Acï dɔm. A dɔm cï dɔm lë. Acï dɔm. Ë kë raan wën acï riɔ̈ɔ̈k. Pandäŋ Kuai murut dït ë nyin. Mony Adöl. Kɔŋɔr, macuɔɔr dït ku dual. Ë raan cï piɔ̈u miɛt kɔɔr bï Pandäŋ dït miɔɔc ke gɛ̈r tɛ̈n. Kayen akuma më then adia kada alo ku thou kuroo ku diɔ̈k. Pandäŋ Kuai raan Kolnyaŋ ë Mony Adöl. Regina Madöl ku dual. Daniel Cieŋ Lɛi. Ë yen apiɛth, ke wɔ cï judges, entertainment apiɛth. Lakini wek jël medani, ku ka kɔɔr ba bɛ̈n bä kɔɔr ya, cï lɔ piɔ̈ɔ̈th nhiaar. Raan bï bɛ̈n tënë, ee raan kɔŋ ŋuan ya. Acɔl Majuŋ Jɔŋ Ŋɔl, aya ke wek bï cier rëët. Majuŋ Jɔŋ Ŋɔl. Ku ka nɔŋ diɛɛr piɛth ya bɛ ŋɛi piŋ. Ku yen ke bɛ̈n, Majuŋ Jɔŋ ke tau kerou. Cï ŋa rɛ̈n man tënë? Cɔl Pandäŋ Kuai. Juŋ Jɔŋ Ŋɔl raan Kolnyaŋ, Mony Nyara raan Abiɛi. Tuŋ ler, tuŋ ler wɛ̈t kä. Tuŋ ler, tuŋ ler wɛ̈t kä. Anu tuŋ wɛ̈t kä. Anu wɛ̈t kä. Anu wɛ̈t kä. Anu wɛ̈t kä. Anu wɛ̈t kä. Aro diŋ a ba yi. Cieŋ Lɛi ku dual. Aa röt dïïr ke Kolnyaŋ. Kolnyaŋ pan yï Mony Tuuc, pan yï Gɔŋ Nyacäŋ Naai, pan yï Jiëc Dïït Miniin, pan yï Ajïth Majak, yï Col Akuei, yï Awar Piɔp, yï Pandäŋ Kuai, ku Thuc Athiu, pan yï Don Thok Lueel, pan yï Jɔk Awar. Majuŋ Jɔŋ Ŋɔl ë Mony Nyara, raan Abiɛi, raan Kolnyaŋ. Raan cï piɛ̈m miɛt. Raan cï piɛ̈m miɛt, 100. Nɔn raan kɔɔr bï miɔ̈c ke gɛ̈r tɛ̈n cïn piɔ̈u miɛt. Ano. Ano, mony dït, Salam alaikum. Salam alaikum, Kolnyaŋ faya. Ɔdït ë tɔ̈ cï nyan baai pal, nyan de Magany, bä wä de rɛ̈ŋ yɛ. Pajɔl ë tɔ̈ cï nyan baai yooi. Ɔdït ë tɔ̈ cï nyan baai pal, nyan de Magany, bä wä de rɛ̈ŋ yɛ. Wa jaak ë tëŋ dït, bä wä de rɛ̈ŋ yɛ malɔu. Ka ye pɔ̈ɔ̈r wëër ke nyuc lënde. Ka thor abï puɔ̈ɔ̈th aa la jaken nɔm apiŋ yic. Wär ë nyan aa ya luɛl guöp. Wär aa ya la luɛl waai wëë thurë. Acuɔl jɔ ŋɔl waai wëë ke guöp ya. Pɛ̈l lɔ wëë yup cɔl aa pɛ̈l ya ric tɛ̈ɛ̈r. Akul wa jum raan ŋɔl abï gam bï puɔ̈ny nïn guɔ̈ɔ̈r. Pɛ̈l yic abiɛɛi wun ë tɔ̈ thok. Ëë, yuɔɔr, muɔc bï tääu cï muɔc Manyaŋ ë guɔl piny ɣɔn. Ma bul wɔ mur aŋɔ, du gɔ̈k ë kuɔm rin guɔ̈ɔ̈r, pɛ̈l ë yabiëëi wun ë jɔk pek. Ëë, yuɔɔr, muɔc bï tääu cï muɔc Manyaŋ ë guɔl piny. Ani kɔɔr tɔ̈ radiëëi, luɔi luɔɔk kamaan ɣɔn dul arëëc man. Ayï jaman nyathar, dɔm diäk anaŋ apɛɛk ë aɣou, ba yen ke kɔc jääp. Ba na tem jɔŋ en ke wëŋ ba lueel ë man nyathar, yöŋ tɔ̈ ba wut ke thou. Hmm? Ë ya ba bul wa mur aŋɔ, du gɔ̈k ë kuɔm rin guɔ̈ɔ̈r. Ku pɛ̈l ë yabiëëi wun ë jɔk pek. Ëë, yuɔɔr, ba wun bï tääu cï muɔc Manyaŋ ë guɔl piny. 4 GB. Lom two. Lom bɛ lom ya 2.8. Kidi lom ni 5.5 ni kumia tu. Go to man. Lom ba kubar ba ca jaban yo. Kubar title di ne chon. Na. Title di ne chon di ne. Title. Ajoŋ ya raan wɛ̈t. Jɔ wa cal ka la wei. Inke thoŋ jiëŋ biɛt. Panan, ajoŋ jɔ ya de raan di da. Judges abɛ̈n. One, two, three. Judges abɛ̈n ni kaŋ cal. Pamka. Dabka. Anɔŋ cal ke cal. Yen akuma apac. Acie ke liu akin bɛ̈n lɔŋ Kenya. Akin bɛ̈n cï man. Ku judges, judges ku abɛ̈n, judges ku abɛ̈n ë kɔɔr bï röt päl piny. Judges ku abɛ̈n ë kɔɔr bä röt päl piny ku bä piŋ yöŋ cï lueel, yöŋ cï ɣoi. Në tɛ̈ kɛ̈n bï tɛ̈n nɔŋ kɔc jam payamëkë number one, payamëkë akɛ̈r. So daai cï kɔc daai ëbɛ̈n, ku ke daai cï ke daai. So wek kɔc ke Julup perform ëbɛ̈n, ku payam ë ke bï. Kɔc bä röt päl piny ë tɔ̈ wek thïn. Kɔc bä röt päl piny ë tɔ̈ wek thïn. Cï bï la jam ëtɛ̈ɛ̈n. Abï jam ëtï. Eh. Këdë pan mɛn ma biör ŋic. Ee, yen tëŋ dhadu. Title de. Mɛn ma biör ŋueny acök. Ayen malec, wek ku ke muɔ̈ɔ̈th piny, wek ke cï rɔt baai kën acïn kënë. Wɔ cï thöŋ thok. Yen, ë döŋ, ë kɔc ke mɔ̈k kɔc kerou. Ë cuk lueel buk ke jäl jɔk kɔn miäk buk thath man bï kɔn miäk wɔ bï dɔc lɔl acï ben lueel ke wën. Ke yen ë lueel akeek, abï röt kɔn mar, ana miäk, ë buk bï gɔl, ku wɔ bï jäl gɔl në kɔc waar, ku bï cïn kɔc kɔ̈k bï ba bɛ̈n ë kecök. An, Malec, pälkë röt piny amääth, ka bï guɔ thök. Acï tɛ̈n mïth ë kï ke jɔt ke dɛ̈k kerou, raan dɛ̈ yï diɛt ke guɔ thök. So, Thorony Mathiaŋ, ku tɔ̈ tɛ̈n bɛ̈ny pan na yïn bï bɛ̈n. Arem ë mac ë, ku tɔ̈, ka bï Thorony Mathiaŋ abï kuany cök. Ana rem cï rɔt guɔ juëër yadɛ̈, ayen ka bɔ̈ tueŋ. Na ye Thorony yen ye jai, ke ka bɔ̈ tueŋ. Ku dït adït acï loor ku cï nen cuit cuit. Yen ka bɔ̈ ëbɛ̈n, ku buk judges kɔ̈k buk jäl path. Cï tuŋ nɔm timit, adak ëbɛ̈n. Thorony. Ayï wën, arëmɔ̈c cä bï guɔ gɔl, kaŋ gam ë ŋa kɔ̈u. Wek cä ke lueel, ee baai. Ŋa bï cï liel? Ha? Arëmacë, arëmacë, raan Makuac payam. Madiŋ ënɔŋ. Bara USB video ne ako. Toto. Toto. Berbera. Wun wun min wun no pegel ya to. USB, USB këdiɛ̈ ban lu chai. Bai bai pa ben. Ha? Ko ti ko ya to. So, yen ŋö ŋäc man panan arun ma piɛth. So, kuro kediak. Panka. Ayen kuro kule. Ee yen ke kɔc kɔ̈k. Now that raan ë ŋiɛc ye kërou bä rɔt ye bä no, okay. Yen ke wɔ bï nyïïk bä röt, yen ke wɔ ke jɔɔk. Ba yen, ko yen, ko yen cï bɛ bä bɛ̈n, yen ke wɔ bï nyïïk bä röt, yen ke wɔ ke jɔɔk. Ba yen, lɔ̈ɔ̈m ë kek ë kɔc ŋuan, agut tëtënë, ke kɔc. Lɔ̈ɔ̈m ë kek ë kɔc ŋuan, agut tëtënë, ke kɔc. Mony dït ya wala? Yen ë diäär, jam la nyuc käkuɔn aa ciɛl ë teek. Buk kööl ë buk thiëëk. Ee yen ku bä Results. Results. Results aciɛlkï. Ee yen jagɛ medani kɔc kɔn. Wele? Kë ba kɔn caal ka ya announcement. Kɔc ke service. Kɔc ke service akɔɔr ba lɔ, kɔc ke bɔn yen luui thïn. Na ye piu kɔn na yïn jai. Ke ka cuur ke ke walɔ. Ye piu kɔn dï ke jai. Ke ka cuur ke ke walɔ. Ke we kɔc dït ke baai, ane thalatin. Ke we liam ke. Na cï kënë, na cï ke caal, ke ka cïn ye thök program da, ke program ë kɔc, ba piu kɔn ka cï wan ke. Akɔɔr bï ke de. So, we kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ku thii ke. Akɔɔr ba rëër tɛ̈n, cïn kën caal alɛ. Ku bï piu. Yï ŋɛ̈i yök, ku tɔ̈ ke thïn ke woi kɔ̈k ajuɛɛr. Jam, so, we organizer, akɔɔr ba rɔt guiir, ku ba ku tïïk ba lɔ ŋäth ke tɛ̈n ya. Ka ye ke dɔk. kënë akac, an bï këdë, luɔi aba jal thɔn, kɔc ke dulu, ke kënë cï rɔt looi, acä woi wedhia, acä woi wenyïn, ku kɔc ke kääc tënë, aa kɔc ba ke cïn complain ë lɔnden. Ɣɔn na wël kɔc ke kɔn tueŋ looi, ee bï piath acïn complain. Agut cï kë bï ba looi, acïn complain. Ku yen yadë, final results ka jɔ kï caal. Ca looi nyin nyim rɛ̈ kam. Agut cï ɛn gäm wäär looi, wäär cïn mën cɔt. Acï ŋɛny yic cï looi nyin ama kam. Aman, kënë acie kë nɔŋ yic mën cɔt. Ayï bï thɔn yïn tɔ̈ yïn thïn. Pɔ̈l ë man ë looi. Makuei. Ee, yen wec abɛ muɔ̈th. Raan jam ënɔn ë jɔl ënyaal kɔn akën acök. Raan anyï dï. Mat kɔn jiɛɛm wɔ kënë. Mat kɔn jiɛɛm wɔ kënë. Ë cï kueny wɔ. Ë kɔc yök luööikï tap, wek kɔc, wek kɔc wën cï döŋ en. Wek cï lɔ kuany aya. Wek ka buɔɔr kakë. Wek ka buɔɔr ka tɔ̈ ënë. Acïn mony bɔ̈ liu. Ye gɔl thokdu, ɛn ku buɔɔr piɛc kir wek ka buɔɔr kakë. Na nɔŋ kë cï rɔt dääk. Cï kɔk ka cï dääk. Ke ka bï raan ë bï bɛ looi ë köölë. Acïn raan dï wɔ yiëënë. Gɔl alam adïlu, abɛ̈n atɔ̈ ënë. Gɔl kɔc dït kuɔ, abɛ̈n atɔ̈ ënë. Kë ye lueel, ku tɔ̈ raan dït tïŋ acï rɔt dääk. Yen ke jaŋ de wek kɔc tɔ̈ ɣän mec. Kï looi looi, ye kï lɔ ke mar. Ku ke kë dɛɛi week. Na nɔŋ ku të wacku, ke ka bï raan ben tïŋ abï bɛ bï looi ë kööldä. Man yï kɔc jäl, kɔc aa ye teer, ŋɛk ë bɛ̈ɛ̈i payamden yic, ku luel ka bï këdan la looi, ku bï ŋɛk payamden yic, ku luel ka bï këdan la looi. Man kɛ̈i wɔ ke në wɔ cïn këda. Bï wɔ cïn këda, këdɛ yic ka, yen ka looi. Na lɔ luui këdu, Yïn ke, yïn nɔŋ röördït tök. Ku tök, ku tök kɔc kedhie tën, aye looi kë bï baai piɔ̈u miɛt, kë bï paan Bor bï nhiaar, yen ka ye looi. Kë cï looi mat kööl ee kër diäär. Ku kë röt thii abï bɛ looi ëlë miäk. Yen ke cam wäär looi wɔ ke tueŋ, ee cuk looi, go na kɔp bɔ̈ tueŋ, ku kɔp bɔ̈ ciëën. Yen kënë, në tɔŋ nhial kööl cau, tɛ̈dë abï bɛ dhiɛc, ke bï në kööldä. Ayï raan cï döŋ wei alë, lɔ juëc rɛɛc bï dhiɛc yïn bï ya wël ë dhamandë. Kuan bï kɔc tën, rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jam yen ke bï thiäi yen cï lueel, acïn të dït yen pan ba lɔ thïn. Ku ba ke lueel aa lööm ke cök tääu wën bïn kɔc bɛ̈n thïn ëbɛ̈n. Ee cuk lueel na bɔ̈ kɔc ë gɔlic, ka cï ke ruɛɛi ke kɔc cïn awuɔɔu. Ku na ruɛɛi